Rimchaksoa sakantikon ia Follow Teer Target channel-ona ripengrang. Daode ripengrang, na·simang date aro tarikrangko name dake niangbo, 28, 3, 2025. Ia video-rangko ra·baenga, na·simang video-ko bon·aona skip ka·gijanba sulsul nirangbo ripengrang mo. Daode an·ching skangba joljol previous result-rangko niangen ripengrang mo. Ian FR. FR aro ian SR-ni gita an·ching niangen ripengrang mo. Daode first round-o baita nambal kal·achok, sera bera 00 kal·bajok ripengrang mo. Second round-o baita nambal kal·achok, iano 35-kon kal·achok ripengrang mo. Daode ripengrang, ia salni bako anga na·simana success ong·atna gita man·taijaha, unsuccessful ong·a, unsuccess ong·aijok ripengrang mo. Indiba ia 28-ode mo, anga namen chance ong·e nikenga. Aro target-rangba namade nikengachim ripengrang. Indiba mai ong·gen, mai ong·jagen. Changsaba do·pu diba ako agana gita dakmana ia antini bakode ripengrang mo. Acha ripengrang, bang·e somai ra·angna gita nangjawa mo. Jeba ong·china, jean ango membership join ka·achim, ia 28 tarikode guti bang·gijan na·simna minggittamkosan, guti ge·gittam, at least na·simna guti ge·bri on·gen. Angni membership-rangna ia guti ge·brikosan on·aigen. Ian knalni bako mo, four gutikosan on·aigen. Angni membership-rangna mo four guti only. Uni gimin na·simang ia, jeba ong·china ripengrang mo, disa somairang ru·utangeha. Je dakeba membership-rang ia 28 tarikode 100% success ong·na nangtelenga, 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 nangtelenga mo. Uni gimin anga tarake ia video-rangko tarienbani membership-rangna dingtangmancha on·tisa calculation ka·anirangko dakenba tusianiko dakna am·enga ripengrang mo. Anga walosa video-ko tarienga. Uni gimin name dakenba na·simang ni ra·rikbo ia video-rangko. Na·simna ianon most important gutirang donga. Salsa success ong·jana, salgni success ong·jana, skatang comment ka·tokenga mo. Je gitaba comment ka·bo. Aro na·simangko aganenga, ia angni on·atgipa gutiko ra·bo ineba aganjaenga. Na·simang target namode ra·bo, melie nikode ra·bo. 100% ong·na gita nikengachim ong·ode, melijaenga ong·ode na·simang donangna gitaba man·aigen mo, ra·sranggijaba na·simang donangna gita man·aigen, ripengrang dakeba aganpaengachim mo. Salsa ba salgni success ong·jajokon, antisani gisepo indake ong·jajokon, skatang comment ka·enggiparangba donga. Aro comment ka·srangbo, je dakeba comment ka·atbo, nang·ni comment ka·a gita, na·a saie comment ka·bo, nang·oba dongaigen. Mo, uan apsan ong·aigen. Skatang salsa salgni success ong·janan comment-ba ka·a mo, de comment-ba ka·china mo, jeba ong·china. Ia salni bakona na·simna house aro ending-ko on·ataigenok, joljol mo ripengrang. Na·simangna anga maiba gisaniko aganman·a ong·ode, na·simangba kema ka·ebo. Aro angni success ong·atjani giminba na·simangba kema ka·paibo mo. Maina ia angaba teer nambal kal·a, sorry, angaba ia counter-ni mandeba ong·ja mo. Angaba esap tesap ka·esa on·enga, an·tango jekon target man·a, ukosan angaba on·enga mo. Na·simangba chanchichakpabo mo. Indiba angni channel-oni by chance changsa success ong·ahaode, one day success ong·ahaode, one day success ong·aha judisa, full week-rangan angade success ong·atna gita man·a ripengrang ne. Na·simang jerangan nirongengachim ma·sienga, anti gimikba success ong·atna gita man·a angade. Aro single-no single tektekba select ka·e on·na gita man·a angade. Angni success ong·ako on·atode ma·sia. Skatang comment ka·enggiparang aga bang·a mo. Target namjaode namsrangja angade, namode namsranga angade ne. Angni target-de maiko dakgen mo. Daode house aro ending-rangko nirangbo ripengrang mo. Na·simana joljol on·aigenok, ian house line aro ia ending line mo. Daobatai na·simang name dake nirikbo mo. Anga house line-o man·atenga 5 aro 9. Ending-ode ian ong·enga 2 aro 0. Daode na·simang iako exchange ka·e kal·e nibo. Iano badia gutirang na·simana target ong·achim mo. Ba angni target-ni gita na·simana anga select ka·atgen, name dakenba nirikbo. Iano 52 important guti ong·e ripengrang ne. 92 important guti ong·e ripengrang ne. Uni ja·manode 95 important guti ong·e ripengrang. Plus iano ong·engjok 02 important guti ne. Daode na·simang iako FR-o kal·na plus SR-o kal·na mo. Screenshot ka·enbani ra·bo mo ripengrang. Daode iako niani ja·manode na·simana anga hit gutirangko on·angen. Ian ong·a hit guti. Hit gutini line-o na·simang name dakenba ni ra·rikbo. Jerang ra·na skibade ra·bo, ra·jana skibade donaibo mo. Follow ka·na skibade follow ka·aibo, follow ka·na jaode donaibo mo. Salsa gita ong·ja ripengrang mo target-ba. Basakobade miss-ba ong·aigen, basakobade success-ba ong·aigen, basakobade dongsrangjaba ong·aigen ripengrang mo. Indiba anga select ka·e on·o single select ka·an re·anggipa antini gisepgrikon na·simna single select house to ending select ka·e on·engon na·simna anga 100% successful man·achim ne. Indiba ia antini gisepo anga try ka·enga, nisoenga, target melijaenga ripengrang ne. 7 kal·ani ja·mano 5 kal·enga, 5 kal·ani ja·mano 7 kal·enga, aro 7 kal·ani ja·mano 7 kal·enga. Iani ja·manode 00-rang kal·enga. Ian dakanigimin sa anga confuse ong·enga ripengrang ne. Nervous ong·enga mo formula. Indiba dal ia changni gisepode anga na·simna name dake try de ka·engachim mai ong·gen, maja ong·gen mo. Koda ma·sisona gita man·ja. Unigimin da·ode na·simna jojol hit gutirangko nienba ra·angskabo ha mo. Ian hit gutio na·simna on·atenga 42. 32. Uni ja·manode 53. 72. 13. Aro ia 44 mo. Da·ode ripengrang na·simni target-o meligenchimode na·sima iako F alo kal·bo plus S alo kal·angbo. Ianoni guti badia namen important gutirang ong·achim na·sima nirikbo, 42 aro 32 aro uni ja·manode 72. Ian gutide namen important ong·a ripengrang na·sima iako screenshot ka·e ra·bo plus noto gate ra·bo. Meliode kal·bo ba melijaode na·simang donangaibo ripengrang ne. Ubatai na·simangna aganenga. Aro jeran kal·engachim na·simangni maio kal·na gita nanggen ripengrang. Na·simangni risk-o kal·bo ne, na·simangni capacity-ni gita angade na·simangko darangkon aganja. Personal bi·gipakoba angade 1000, 100 hit ka·bo ineba aganja. Aro membership-koba daran changsaba aganja. Iko 100-ni hit ka·na gita namenga. 100% ong·gen. Ba 1000% donga ineba aganja angade ne. Na·simani capacity-ni gita kal·aibo, na gong 10-niba kal·ataibo, na gong 5-niba kal·ataibo. Angade ukosan aganaia. Ango sure guti, guarantee guti dongja unigimin angade darangkoan je personal bi·gipakoba angade 1000-ni hit ka·bo ba 200-ni hit ka·bo ine aganja ne. Nang·ni capacity-ni gita na·a kal·angaibo, na gong 10-niba ong·china, na gong 5-ba ong·china. Angade mamingkoba aganja. Maina angako direct 1000-ni hit ka·bo ine anga aganato ua success ong·jaode je contact ka·pakba namen loss ong·genba. Unigimin anga ian dakerang on·ja ne. Jeba personal contact ka·bo, je dakeba angade nang·ni capacity-ni gita nang·ni namnika gita kal·aibo 50-ba ong·china, ma gong 5-ba ong·china, gong 1-niba kal·bo, gong 2-niba kal·bo. Nang·ni capacity-ni gita nang·ni donga dongjani gita na·a kal·genba. Uko anga maina 1000, 200, 300-ni hit ka·china aganatgnok. Angade darangkon dake aganja ne. Bang·bata YouTuber-rangoni saobarangde dake aganparang donga, indiba angade darangkon aganja. Ma·sia ripengrang mo. Da·ode, na·simna jojol anga normal gutirangko on·angen, jeran ma·sirikjawa hit gutirangko on·giminrangko nipile ra·bo ripengrang ne. Ian ong·a normal guti ne. Normal gutio na·simna on·atenga 62, uni ja·manode 48, 82, 59, 59, iano ong·a 88, uni ja·manode 86. Da·ode ripengrang na·simni target-o meliangode F alo kal·angbo plus S aloba kal·angaibo. Melijaengode na·simang donang riktaba man·taigen aro ianoni guti important ong·gipade na·simangna anga aganatenga 62 important guti ong·enga ripengrang mo. Angni isapni gita ba angni calculation ka·ani gita aro ia 82 important guti ne. 82, 62 aro uni ja·manode badia guti ong·achim. Iano 86 important guti angni target-ni gita. Na·sima iako screenshot ka·e ra·bo plus noto gate ra·bo mo ripengrang. Da·ode, jeran ia angni video-ko bon·aona chakchike nisoachim nisongba sakantikon pilakkon mittelbejok name dake kal·angchimbo sakantinan all the best na·simangni capacity-ni gita. Indiba anga agan chanchitaienga changsatai membership-rangna anga 100% chance ong·e nikenga. Guti komi on·aigen, kali four guti on·aigen ne, membership-rangna hit ka·na gita. Una agre normal-kode baki hisap. Der ripengrang sakantikon mittela pilakkon bye bye.